Na olta gh'era na mama, la ghea na butina. "Senti, mama, che odor de fritoe, fame anca mi", la ito. "Ben", la ito, "va da to santoea, dighe che la te daga el padeon, che la to inpresta che te fao e fritoe". "Santoea, me inpreste el padeon?" "Speta che son suso che fao i leti, vegno zo e te dao el padeon." "Sì, sì, speto." L'è vegnua zo e la ga dà el padeon. "Arda de portarmene", la ga dito so santoea, "almanco do tre." "Sì, santoea", la ga dito, "te porto e fritoe." So mama la ga fato le fritoe, conforme so mama le faseva, ea le magnava. Conforme le faseva, le magnava. Ora, de in ultima, la magna tute. "Mama, Maria Santisima, no go gnanca tegnue do tre par me santoea", la ga dito. "Deso vao portarghe padeon, ma no so gnanca cosa che a me dise." "Ben, dighe st'altra olta, te ghe porti." "Santoea, go portà el padeon." "E le fritoe me eto portà?" "Maria, m'ò dismentegà, ma o magnà tute." "Varda", la dise, "dighe a to mama che la strupa tuti i busi, parché mi vegno a magnarte." La va casa spaventà sta butina, e la siga, e la siga. "Cosa gheto?" la sentua stando distante so mama. "Me santoea la m'à ito." "Ma va, mata, la fa posta, o to credarghe?" "Sì", la ito. "La ito che stupa tuti i busi parché la vien magnarme." Quando l'è sera, so mama stupa tuti i busi, ma la s'à desmentegà quel de seciaro. Vien scuro na serta ora, la va in leto. "Varda che so in casa, eh." "Mama, mama", la ito, "Maria Vergine la vien magnarme." "Tasi, tasi, metete qua darente mi, streta." "Varda", la ito, "l'è in casa." "Tasi ti, tasi sempre." "Son del primo scain." "Mama, ficame soto." "Varda che so in secondo, eh." "Mama mia, ficame soto." Finché l'è nà nel ultimo scain. "Varda che so in camera." "Mama, mama." "Tasi, sta qua, sta qua", la ghe disea so mama. "Varda che so in sima al leto, eh." "Tasi ti, tasi sempre", la ghe disea so mama. "Tasi." "Varda che so darente, eh." Brum, le cuerte! La ga butà zo e cuerte. "Am, che t'ò magnà." So mama la s'à meso disperà e la l'à magnà.